Welcome to the program in Hus. Hia vetal wie von Familieläwen. Un Tina, vondoag woa wie met een Lied vetalen, waut een bät äwa een Joa trigj een Baby hauden. Un dee äa Läwen haft werkjlich gaunz veendat. Un wie freien ons sea, daut Johnny un Susie Lowen hia sent. Dankscheen fa hia sennen. Johnny un Susie, jie hauden daut Joa äwa een Joa trigj, hauden jun ieeschtet Kjint. Un soo, Susie, waut wurscht du sajen, woo haft jun Läwen veendat doamet? Na, ekj wudd sajen, wie haben eene väl jratre Veauntwuatlichkjeit aus waut wie ieescht jedocht hauden. Daut es aundasch jesajcht, ieeschtlich dan, wie kunnen jie bloos läwen, soo aus jie wullen, doa bloos bekjemmat sennen om jun, om sikj, Johnny es jun befrieden, dan must daut endren von ieescht wurscht du bloos fa die besorcht, un nu motst du fa Susie uk, oba dan es jie ieescht een Baby hauden, dan es doa noch eene Persoon. Jo, daut must wie aule toop, beid toop lieren. Un daut dan, wie must oppaussen, ooda äwakjikjen, nich bloos no een aundra, oba daut es noch een, no een kjlienet, een Baby äwakjikjen, daut dee unja ons es. Un wie motten oppaussen, waut dee deit. Un dee Tiet mott wie ons met Fliet aunsaten, von Suvis, von ons Baby Micah, von wie dän ieescht to Bad brinjen doonen, dan daut wie met Fliet Tiet nämen un Dinja toop doonen, waut wichtich fa ons sent. Bibel läsen, korte Aundachten haben un von Micah schlopen deit, dan es doa nich wäa, waut de mank räden deit, un dan kjenn wie beid, aule toop een bät kloara denkjen un daut äwa vetalen. Un dan woa jie veleicht aun daut, dee Tiet waut jun Sän Micah äwa deel es, dan jeit meist aul jun Jedanken doa met am. Hee es nich groot en dee Tiet, wua hee aunfangt rom to ranen. Un soo dan, wua hee aun mott oppaussen, doa sent Trappen, waut hee eemol de Trappen raufbacken un soone Sachen es daut. Un soo dan soogoa, wan jie wellen perseenlich Tiet nämen, von Hoat to Hoat vetalen, daut es schwoa, wiels hee rät aulewäajen mank. Un dan met eemol dan fält eene fresche Winjel, dan mott daut jedonen un daut kjemt aula met aun. Soo, Susie, waut sent Wäaj, waut du wurscht auntwuaten, daut wan Johnny no Hus kjemt, kaun hee Dinja doonen, daut dee Tiet leichta woat, daut hee reed moaken kaun fa dee Tiet, waut jie auleen haben? Wan hee no Hus kjemt un Micah es emma sea, sea schaftich toom am sennen. Un daut halpt sea, wan hee bloos met am spälen deit. Un jeweenlich doo ekj dan jrods Unkas moaken. Un wan hee dan met Micah spälen deit, daut deit aul auleen sea halpen. Un dan kjenn wie enne Tiet ons Unkas reed moaken un reed moaken fa Suvis. Woo wichtich es daut, daut jie nu Tiet auleen nämen, nu daut jie een Kjint haben? Daut es opp jiedem sea wichtich, wiels wie motten daut met Fliet doonen, Tiet toop nämen, soo daut doa nich waut tweschen ons kjemt. Wie motten doaraun denkjen, daut wan wie toop aule dree en daut selwje Hus bennen sent, daut es nich äwareen, auleen Tiet toop nämen. Un wie motten vetalen, wie motten op sennen met eenaunda. Eena woat sea leicht veuasoakt, toom bloos aun daut Kjint, aun siene Tiet brucken un aul daut Tiet brucken fa bloos, waut fält dän Kjint, waut, un bloos von daut Kjint vetalen, un dan rutscht de Eenichkjeit un de Jeselschoft. Daut Vehältnis. Un dan rutscht daut Vehältnis rauf. Soo, daut sent Dinja, jun Läwen haft jeendat. Ieescht wia daut John un Susie, wieren bloos fa junt selfst. Dan befrieden jie junt, dan must jie fa junt om sikj uk sorjen. Un nu hab jie noch een Sän, waut jie doonen uk. Un wan jie noch mea Kjinja woaren haben, dan kjemt daut aula mank. Un daut Läwen woat eefach bloos enjestalt. Daut, wie motten ons Tiet dan vedeelen. Un ons befriedet Läwen, ekj un Tina, wie dan uk, wie motten ons befriedet Läwen, mott wie bewoaren un soo wieda, daut wie doa emma Tiet nämen, eena fa dän aundren. Dan, ekj hop, daut es een Troost. Veleicht denkjst du uk soo, na jo, woo schauft daut bie ons? Wie haben niemols Tiet, eena fa dän aundren. Un veleicht kjenn jie toohorchen un sajen, na jo, dise Lied, dee haben eefach must Tiet nämen, de Tiet enstalen, toom auleen korte Aundacht Tiet haben, toom Tiet toom vetalen, eena toom aundren, dan schauft daut en jun Hoat veleicht uk. Soo, ekj hop, daut es een Säajen to junt. Un wie komen noch wada trigj, wie woaren een Programm doonen. Un dan woa wie een aundret Thema haben. Oba nu, välmol Dankscheen fa vondoag. Välmol Dankscheen fa horchen. Un bat näakjstet Mol. Gott met junt.